Aho mo. Okay, Mara reih ta reih aw. Ata zâ kha vâro liata tuan ta Lai reih reih kha sara va kha ta. Ama va bie he ama reih reih kha. Kha ve khi te la liata, a do khi va su pi na ma ang va ta. Kha kha ta, a the the a reih reih ta, a ve, a za reih chi Lai reih ta reih chi kha la reih aw. Lai reih ta a reih reih kha, Lai reih ta a reih reih ta a reih va ta kha a reih reih cha sala, bai chu ve aw ki cha vo, bai chu ve aw ta kha cha vo ho kha ye. Ta ta, za cha nei le, August thla nei kha nei liata, kha nei le kha ta. Le cha ta cha pen ta Lai reih ta, reih ta va ta, a cha Mara reih ta reih a phu si ta ma ta, reih va cha ta. Cha va cha ta, MDF no, khi te la zu i cha ta, hmô a chi te hmô i cha ta, a chi ta a hmô no zo, zu i cha ta, khi no khi bo nam do khi lai khai. Pa cha ta ve, khazia ta nge mia chi ta, August thla nei kha liata ma kha na a do na le kha ta. Ata nei liata, CDF Mara zo. Khazia nge chi va ta, a thia li va aw hung pi. Ama u no va, hmô hmô, pakha hmô hmô. Cha cha ma cha. A cha cha hai bie reih si ta. Ki a pau te ne, pasari cha ama thi e, mi thi zai pangaw ma le. Hi hawhta hai kha va. Khai tu na na mu thao. Mara form thi re ma na ma khai chi me ne chi. Cha ta cha bie vei, cha ta cha bie vei. Aha cha Mara, ama cha ro ta, ama cha reih na ma cha, a rai nu na ta. Cha reih la ma cha. Ki mei aw ta ma aw si va liata mia ko fin hu ve ta ama cha reih na ma cha. Se ta ta. Ki am hong na da. Cha va cha ta. Na mei la pakha zi bi chi ma a thi i cha ta. Pakha zi ma hmô a hmô i chi ta he. Am pan hai. Na mei, na ma chô liata, na mei MDF rei kha chô liata, ta ding ama thi va cha. Na mei na ma rei kha chô liata, ta ding ama thi va cha. Hmô zo pakha zi ma, am hmô i chi, a phi a thi ta va pakha zi ma a phi chi. Am pan hai bu. Am pan hai bu. Chai kha cha, si zo a pi na tai ta mia bu ba la mia ta va, khong the mia tu la mau le hi. Si zo mia la liata mia pi mia pi ba la, te ba la ta khong the mia tu va, no zo fo mau le hi. Na ma rai kha. Am pan hai khai bu. Cha va cha ta. Thi te la zu i chi. Ki a pau te ne cha zi cha ne cha zi zi ba la nam ta. A mi thi zo pakha ma li ri zo fo pakha ma thi pi. Cha tam pa lu chi va, pakha di kha a hmô ma, ma hmô va cha. Hi hawhta pi tun do khi kha va. Ki cha hai bie nama reih kha cha, a cha pa zo thu lo ma ye na sti kho na. Hai bie nama reih kha cha pa zo thu lo ma ye na sti kho. Pakha sai ta request na tu va sa ve, pasari am pha. Mara reih ta mia vaw reih va la na ta va, pasari am pha a ta ne le ta. A pha, Lai reih ta ma reih khai ta mia pa nai khai ta ba ye, sam cha pai khai ta, am pa la khai ta, a pha, reih a pha ta ba ta va ta reih va ta. Mara reih ta. Cha va cha ta. Hi hawhta nama u ta naw ta am cha do khi sa hawhta. Pi tu na long wa do khi kha va. Pi tu na long wa do khi kha va. A hau ma thi Facebook lam chang ya va au ba ma. Ki mei Mara mei CDF no. Am rai kha no. Nge chi khi nam ki mei cha na mei hawhta a pam khi kha van to ma. Thina li na cha a cha na cha vâta. I ma. Ri mi ke. A pa ta ta ri mi ke. Cha cha cha. Cha va cha ta he bie reih kha vâta kha. A vaw reih kha va cha. A fa nai na liata. Za he la po si la zao ta, mia vau nu i te. Ama au na la ma khe la mia ko ki nu te. Kha hui o ta si lam ang ngu wa. Kha hi tlu lai na, na ma mu su tho. CNA le zao ta, Chin no ta a thai thia mi pi te ta, sa cho a cho ba mai se a tu wo zao fo lan za CNA liata. Za he la ta ne ta, a pho pia phai ba. Chin râh a zu tu ne sa ko. CDM tu khei li ta he kha ta wan nem sa pi to na za ra hi. CDM na tu khei li ma ta wan nem sa pi na za ra ba sa hi. Am sa pan hai khai bu. A sa le sa si, ama khe ma la, a va de mia va ku i ta a phe ne bla bla ne, mei thi che te ne. A mei thi ma pa the mo te ne mi, ma ku e chu kha ba ngia. Na ho sa fo se na. Pa vo liata ri te ma to kho na, nom nei sa lai. Ri te sa kha liata ma, a pa vo o. Ri te sa kha liata ma o. Lu tu pa ta pha a bo sung la va, pa chi sung la va ri te kha te am tu. Ro o ta kha te a tu. A phu phu na thai ba ma, na thi ba ma. Pachâ thei. Nama va hi ta, nama a li chau liata, chimpi ni liata, a mu chai va, pari phei ta a phei chai va, hei bi la liata a phei chai va, Mara liata, sila, Fala pai liata, pi ta tha. Nama cha hi. Amai te mia ke thun ti ta. Cha te na ma khe la mai. Na mai cha ma khau thun ti ba a khau kho la, a khau kho la. Te te, state mei zong pa pui kho. State mei za thun thun pa pui kho. Ata nai le cha ei chi ke mia cha khau ei chi hi nam pa nai ma. Nau ra va ta thi su ra va ta. Ei chi ke nam ke te ba hi, nam cha khau ta ba hi. Ei chi ke nam cha khau ta hi. Cha cha ma no ma cha su ba mo, ma ei cha si te na ma vo nge liata. Vua ta o pa so se ta, ma ei cha si te ta, na ma vo le cha ma. Le pai tam cha ba vo. Rally rally ki tawta, a rawla châ, e châ pi cha, nâmo cha keimo lâ na, nama u no no cha, nama pakha ta adyuh rona ne chu kha ba nge nama reih. Pachâ tua ve. Khai tlu na nama ngu, nama chau tao taw ta nama po cha thei tlâ hra vei ma? Hei bie ta paw, na paw a pa bie khaw. Hei bie ta na paw na pa bie kheihta hei ta la na, na paw kai khu ro. Na hei ne kheihta na paw kai khu ro. Temporary le ta, temporary ti na paw cha hei bie ta bie he. A dai ti a phe ton ta la, na hei bie ka ta la, na paw kai khu. Pachâ tua ve. Cha ho ma Mara pho te le, cha ho na zâpi si na. Khazia ta, chau pho a tu va i nge pachhie a ta ve, khazia bie ta reih ho ta. A ta nai po si la Mara chau pho na cha cha, ima nge pachhie chi na. Kha ra Mara râh na zâpi fu lu. Nama pakha ta cha bla bla adyuh rona ne, adyuh rona reih hi la ta, aho ta comment na pie khu vâ. Adyuh rona tu bie la ta vâta comment aho hmâ mia pie khu vâ, na pie khu vâ. Adyuh ro nama za reih, a châ. Bie ama reih chi sa, ama pachi ama pachu chi sa, aho hmâ pali khao ba vei. Aho hmâ ama pachi ama pachu pali khao ba vei. Bie ama reih chi sa kheihti nai hmâ ta le khu so pi. Nâmo vâ hi ta, nâmo reih ko no kha tlu châta ma dyuhna nama hnei? MDF reih ko no kha tlu châta ma dyuhna nama hnei? Hoti sai ta no sai, kha tlu châta ma dyuhna nama hnei? Keimo, keimo cha te ta, chai kha cha Mara kha pakia pa cha ki a Mara khaw. Nâmo le ta ma nama pahno hia ma? Pahno pi nama tah, nama pahno hi. Kha ta le, kha ta ne a le ma ma aw ta zaw nama pahno. Kha a ru ra le ta za kha zi ma ma reih ta nama pahno. Nâmo chô le ta ama pahno ba sa su. Chacha cha Mara pho a châ vâ, Mara khih pa a châ vâ. MDF reih ko no a bie na, nama tah ke cha, ei de lâ lo râh kha vâ, aho hmâ râh kha vâ, a khaw keimo lâ mithi a ko chi, a ko ra. A khaw, nama sa bu bu kha ta ma po vei sa tah khaw. Nâmo ta ta ling nama u ni ta nama ko ra ke cha, nama sa bu bu kha ma po ro vei, a phe zaw phe ro vei. La se nama ni li kha ama sa pa phua. Mithi se na ko ra ke, na mithi ma cha cha li aw. Na sa ta ta ka na thu li aw. Chavâta Marasaw pho le ta dyuhna na hnei vâ a châ ke cha, a khaw ta i. La ha ta ma reih khai khaw, a la khai khaw. Za he te la pakia pa cha ki na a Mara MDF no, ama pahno ki bu. Cha paw râh ko a pachâ khao ta tu ro vâ, râh ko a pachâ khao ta tu ro vâ. A di sa, CDF Mara chi kha vâ. Keimo lâ khaw, CDF Mara lâ khaw, mithi a ko chi a ko ra. Welcome ta ti, na be ne va tao ama cha le va khai aw. Nama na be ne ra tao ama cha le khai aw. Mithi se na ko ra thei ke cha, na mithi zaw ama cha li aw, na mithi zai khu le ama cha li aw. Tu na va ta dai na va aw vei. Âmo kha a ling wa na win ta na ko, na khaw ke. Chacha cha, za kha za kha ta ma ri nga va cha. Chavâta nama khaw ke cha, a ling a ko yin nama u ta no ta, cha dau ki ta, ne ya nama pa ta Mara CDF ra nama kaw. Ta ta vi to pa chau ho ta, cha fi ki ta, cha re ra le ta ama cha pachau su. Nâmo kha ma pahnei vei chi. Chavâta a li nama ko wi thei vâ a châ ke cha. Khaw, wa kha ama cha ti. Chavâ cha, po si la zaw cha cha, aho ho na ma cha cha, MDF khau song na. Nâmo vâ he ta, ama hmotaona, MDF no ama hmotaona zaw, kaw pachâna va ama hnei se va pahnei sa ta vei si. Aho ta ama kaw pachâ se na pahnei ta vei si. Khaw ta kaw thei ta ta vâta, a lu, a lu khaw na khai ke ta na khaw ta si la zaw, nama pu ta cha reih. Mithi a si ta a khaw ta, a khaw ta nama MDF khaw so na khaw ta ve ve râh ko nge ta ve. Nama ti ti za pa khe ta ei de râh lâ tu khao vâ. Chacha kha ve ma reih khe. Ama hmotaona kha ama pahnei ri vâ. Hi ho ta nama tao ha pa lo ba fa. Va sa bie ta ti a lai ve le ta zo lai ta, si lai ta. Kha tlu châta ma nge chi sa ma ma chi. Cha ho châta le a no vâ, le a no vâ MTC MDF no. Le a no a pachi vâ, a chau pho no a pachi vâ. Chacha cha khazia ta kha ta ma da mia khe hi aw? Khazia ta kha ta mia khe hi aw? Pachâ tua ve. A ta nai le ta mai ti li hi. Ve rei ke ma du ma ta la leng nga la nai le ta. Thơ mia pa cha tu va na mai nam cha hi. Cha du khai pi te ram pi sa te kho. Thau ne te kau kia kau nei le. Le lai pia ma ko na ma ta nei sa sai ta Mara CDF na ke cha pa ho vi e. Cha ke khai te ra cha pa tu khai te ram pia. Na mai to tam hei na ma to sai na sai sa te kho. Sa ta update va sa evidence zo man hi. Te te zo man hi va sa. Kha ti nei ta ma Mara CDF ta cha ke ta cha pa tu i ta cha sai ta cha no i ta cha thi su ta. Pakha ta ma o tla bi si. Atanoh liata nama tu nama sa na hi. Mara râh a mei thei thei sa ba le hi. Mara râh a ngia chi sa ba le hi. Pachâ ma vo. Sila le ta MTC MDF a support na mei ko zo. Patu tu pachâ te ve. Patu pachâ te ve. Sa va sa ta. Za thane le ta. A ke ne le ta. Hei bi ri ta. Dau ki lai sa ta. Ki a pau te na ke, pa ta ri za ma thi ne. Ni thi se pe ngo za ma le ve. Kha le nam le. August nei khe le a du ne le kha le nam le. Vo pi te ve. Ni thi vo pala te ve. A thi se ma pa tla mia vo phu te ve. Na mei la ta fa ke fa nei za ma ri thai se. A ma mei za ma pan hei khai. Pa kha zi ma fi ma pan hei khai. Fa ke fa nei fa te ma ri thai. A dei le ta bi ri. Cha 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 vo e te, am pan hi chi ne. Cha zi cha ma thi ne. Hai bi cha nam vari la hi. Kha ma hi tlu na na ma ngu sto. Na ma u ta si la ta. Si la le ta na. Ke ti ma ma u za pau. Rau ne zao pau. CDF ma tu khai li no. He ka CDF no ta wa ni pi no. Ta rha au li ta le. Ta ka ta ta li ta. Au le lem ha ni no. Ka le le ta ta ne ta ne ka tu ne ta ne khau so ne ta ne. Nye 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 nam man ta rha. Nama degree hi. Mara râh tu na râh ve, na mei yo Mara râh mia phi ki na râh cha, ama mu kha yo. Na mei zo Mara râh mia phi ki na râh cha, thei ko a ru va, an hua ko thu to di ke mia phi ki te ve. Thei ko a ru va, sau khai. A ko pu khu to te di Mara râh nam phi ki yo. Na mei kha ma ma, ei di ra leo chi, au lai le ko ri i chi. Mei khi che te ne Mara râh du che ma bi zo ho ta. Mia mei ne mia vu fi nu i Mara râh ko pa cha che ma bi ho ta. Na ma i thu na ta cha am cha chi ta i ka ma ta. A pa da ri khen bi. Na ma pa zo thu na ta am cha am cha chi ka ma ta. Cha phun khen bi. Sai hera le ta, a nei no no zo he. Pali da lam cha le hi. Pali da lam cha le hi. Ama tu ma du ba ma ko ma la hi. Salai ki ma te na pan hei ta vi mia pan hei ta vi na ma to hi. A thu ta a tai ze ta nam fi na tai pan hei le hi. Na ma ze na ra khau tai ta. Na ma tu na ra khau tai ta. Za khari cha pa lo chi na ma fi na mai ko zo. Am pan hei khai le hi. Na mei zo ta te kha ba nge na. Na ma ta ra. Mia fi nu i te mia ke i ta mei thli te ta. Mei thli te te ne ma khai li nu te ne. A ru a hei no. Pere se chi le ta, nge se ka ta ma ko tu thai. Na nang mo pere cha se va, na po ma pere cha se va. Pere na se va sa ta nei le ta, nya ko nu chi hi. Pe te ba cha te ve. Na mei se le ri ta me se ta, a cha na tai ri ke cha. Nama, nam, e ta tei ko. Ko so no. MTC MDF ko so no. Salai chi ma a sai su va a cha ke cha. Nei te ve. Nei nei ke cha. Ve ra phu pa lo ro. Nei nei ke cha ma to pa lo ro. Ri te sa tei ko. Ri te ka nam pa nei ka fa bu a, a ni ta va ri te ko na. Ro o ta ke te ma to. A ru kha te ma to. Nam pan hai. Mara cha ta rai fiu ta a dei te ta rai ma se ke cha. Khazei mia khai ki va cha so. Khazei khai li ma ta ta me fi va a cha ke cha. Kha ti nai rai ta ma ta. Khazei khai da ta, am fi li ka. Am ne zu lai sang lo. Shi ho phei ma to vi shi. Hi hawh mei ma tao vu hi. Khazei ta khâ ma na khei khi ta ka pan hei dei ve. Khazei ta khâ ma na khei khi ta pan hei dei ve. Atanoh ei dei Mara zy. Nama pi nama pa na zy ama pan hei khai. A ri kho za sini la le ta. Paw la cha a paw paw phu ta. Khazei ta da tai ta a paw paw phu su ta. Cha da tai ta a paw paw phu su nei ka ta. A u no no thli cha vi ta. Khazei ta ta na pi ma pi vi. Cha cha kha ve. A duna na pahnei na he ta ta. Khazei ta paw la kha a paw paw phu su va sa. Atanei le ta khazei ta khâ ma na khei ki sa ta nama pahnei li ka cha, thi na tai ta da a tai paw lo yo. Cha cha ma pa cha ra va. Cha va cha hmei bi lo lo ri kha va. Rai ka a cha va za kha va hmei bi ri kha va. Nama khao khei ke cha li ko vi Mara sidi va la khao. Nama sa bu bu kha ta ma paw vi. Nama sa bu bu kha ta ma paw vi. Ahaw ma ta ama ku cha pathlie vi. Mi thi sa na kaw na kaw ke cha mi thi ma cha cha li aw. Nama cha ta na thu aw. Nama cha ta MDF khao so no. Khate ma nama rai ka na nama pachu ve sei he. Na pahnei vi ta ka va a vaw ri hi na. Nama hara va cha ke cha nama no nama paw cha patu va ama cha thi su va cha nama ta lai su. Pa cha tu. Hei a cheu ta cha rai ko le ta, rai ko le ta au no hei hri thi le hi. A tu thi chi le hi. Khatlu cha ta PDF u lu ta information le ta ma pazu kha nama pahnei ma? Ma pazu kha le hi. Ka le rai ko le ta nama ei zaw, nama lu zaw, nama no no po zaw ama tu thi chi le hi. SAC te vi i kha wa ni ama ta bi chi lam cha. I kha wa ni bi chi nama cha, he kha le o cha se. Cha haw cha Mara tu pho cha ma cha vi. Mara ta Mara cha haw tu pho cha vi. Khazei zo khei vi Mara cha pho zo pi ahaw ma khei pi. Kimei kimei runa pi khei ti ra pi. A di sa, atanei ta ta ama ei cha si te nama ko nge kha ma ta tu lua haw. Tu da du cha ama ta va cha. Na song pi, ama ei le ma thi ama ta va cha. Sei zia tha. Ta a pangasa thai kha, a pangasa thai kha. Na ti ma cha di le nai. Nama zo ta. Ka pung le au ta na, ka pung le au ta. Oh my God, bia chivari dai ma va chu. Okay, cha va cha ta sila le ta Chau pho pakha ta ki cha i na hu chi ki cha na hu sa. A di sa bi ama ri va tu le ta kha haw ma dei. Kha haw ma dei. Khate ma mi chi chi. Chapaw phei na khei ke cha, pahnei na kaw na khei ke cha, bi ngiathli la cha ri dei. A chu te tha ti chu te. Hmei dei vaw ta hmei dei li na pahnei aw. Atanei nama uta, nama paw paw, nama khazei si la ta miakha fi nu i ta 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 online le cha ve ri cha vaw ri ta na mai cha mo la Mara cha vi ve po ne nama ti hia ko kimei ko tu pathi palôh ni pi ama a nia to va ta phe ri he pia ta na cha vi a ri kau le ko cha a ri khei cha a mai miakha fi nu i ta ne miakha khu i ta ne chu kha ba nge ve ri ta re a ta za va ro le ta le ri ta ri aw. Kha ko zo kha. Cha va sa ta kho haw kha. Khe kimei ta ta MDF no ta khate mai ma pi, ma pa ta na tha bo kha mai te. Si na the na va na tha ri kha mai te. Ahaw ma pi tha tu. A ma khaw. I khazima statement bu pu? Sama, i khazima statement bu pu? A bu pu si chi bo. Cha le sa ta a dai ta bi ri te ve. Kimei ta khawhnu pa ta, Mara râh cha kimei ta thi cho ma khei pa ta, kimei na khawhnu pi e. A fe ta ta kimei na khawhnu pi ta, vei ri nama ri la ri ve. Maw na le ne na ri va kha, paliana ta, le ri ta pari, a ri so. Cha cha cha, hmei dei va le ta ma aw ke sa, khazei ta kimei le ta aw hi ta pa ama pahnei ra cha. Atanei le cha khu vi na si ko MTC mi cha khu vi na, hmei bi nama ri va ta, a nei cha li ta, nama si ki Mara râh chô le ta, hmei pha li va, si pha li va, a nge ki na kaw le cha, kha tlo cha ta ma ta ri si law. Kimei chau pho ma ta hmei pha li va, hmei bi ri va, ama khei li cha, khazei thei chi cha, kha ti a khei na ra la pi aw. Cha sa ama pahnei ra va. Atanei le ta, Chin chau pho la a duna a khu na khei te ra pi. Number 1, SAC la cha. SAC ma ku ta ngla ama tar ke sa. MDF ma ku ma no ta ama tar ke sa ve, ama ma pa cha ama ba zau sa ve, ama ma ta ma su ama ba zau sa ve. Sa va sa atanoh le ta, ma tu ma du ve dai, ama mei va sa ke sa. Atanoh le ta, keimo na ke thang ti pi e, keimo na pa tu thang ti pi e, keimo na, ama sa kha ma le ti ne le, keimo na ko tu pi e ta ta ve. Mu se wa la cham, pa ho la mia ti ta cha ta na, a ta hai, ama pho va la hai thai e. A fe ta ta ri te ve. Ri li do ta, am pi e, a fe ta ta ri te ve. A fe ta ta ri te ve. Cha cha cha, a fe ta ta nama ri le ka ta, a ho te ma ta. Tho se se pi tla am pi. Na hei e cha ta ta rom pi. Atanoh le am pan hei si ke, hei bi nama ri kha le. Ama khai va. I cha du lai i va cha. Nama pu bu cha khu, cha khu ta vi na ste kho. Nama fi ki va ta, nama policy ta, nama fi ki va no hi na. Long long a cha thai va. Cha se le i cha du sung lai, atanoh le i cha du sung lai. Am pa cha ra va. Atanoh le cha hei a cha chi cha, a va cha tha ba va ta. A cha tha ba va ta. Nama to ta, Mara râh le hi, thi sa su pi le si he, nama te ke cha. Nama te ke cha. A phe le, a le, nama ta nama khei ke cha. A le re kha rai cha su. A le re kha rai cha su. Nama ta nama khei li va cha ke cha, pu pu la keimo ma a do na nu te sa ne. A ri chi va kha. Cha va ta, hei, ama tu va chau le ta, a hau ma tu thang tu. Te kha am pa cha ra va. Cha va ta, atanoh le ta nama rai ka no he. Mia ke khei ve, cha ria du khei ve. Ama pacha ho ta fi ki tla vi chi. Pacha li pi ta hme ma to. Accident ta hme ma to kha cho. Pakha zi bi chi ma rai. Pa kian ta pa chi ki ma rai ne sa te kho. Pa kian pa chi ki ma ra ta ne sa te kho. Cha bi cha kha le na thi e. Nama MDF rai ke chu le ta thi va cha. Atanoh le ta, râh cha ta rai se pa ta. Vei rai ka ma du na va le ta. Palôh ri thi ta. Thi sai palôh ta. Hian ta sau pi ta. Vei rai ka a du na râh cha ta. Rai ma se ta. Ma ri thi ta. Am palôh ri lo thi se ta. Ama rai ka no zo thi se ta. Atanoh le ta, Mara pho le ta. Thi sai a vo le na cha. Cha a e. Mi la a e ta ba. Palôh pu fa chi. Cha ra ro ta te ne te ri ta. E chi ke mia cha kho te va e cha. Mara thi sai a le khei, a le ra va a khei va nama cha va ta. Nama cha na ta ho ta. Nama khei na ta ho ta. Khazia ta khate ma mia. Keimo Mara mei cha le ta khazia ta khate ma khu mia kha. Khu a kha pan hei na. Khazia ta Mara râh khate ma fi ki o, a ho ma pan hei thim pi. A di, cha nai na. Da tin hi khu ri ma ta rai se ba o. Cha va cha ta. A ri khei cha sa ta. A dei va bi ri ta ve. Za cha nai Mara râh le ta. Keimo CDF Mara pakha ta ma ta. A pa kha sai va a um pi. Pakha ma mo. Nama la cha. Si cha ri phai chai. Hme na ma mo. Pa pa li zo. Am bo ma ti. A lai pi ta. A ta ha zo hi. Sizu lam fi khi zo ta tawh pho cha kho ve ta cha nama mei kham zom pan hei. Pan hei bi mia ta ka am pan hei nge thei ve hi. Ara no zom pan hei. Pakha zi ma thi i chi de, pakha zi ma mham ho i chi am pan hei. Ka pakha zi ma sizu a ke i chi am pan hei. Nama tu nama sai he le, nama tu nama di chu cha sai he ra le ta, nama au va mai ko le cha, a pan hei li va au ve. A pan hei li va au ve. Cha va sa ta, hei bi ri kha va, long long hei bi ri kha va. Keimo Mara mei pakha ma ta. A thi va hrum pi Khazih nge chin va ta. A ri khong. Ama rai ka no za Khazih bau cha ta ve. A bau cha ta ve. A sei va Khazih man hi. David Khazih, a Khazih kha, keimo ma Khazih na cha re. A mi thi kau kha ta. Khazih ta am ha ke cha. Panei patho thi na cha se. Zai thau le ma bu vu le ta. Panei patho thi na cha se. Cha va cha David ho ta. David siam pa hra po, ko le a du va ho ta. Atanoh le ta. Khazih ta, ama sai na za miam ha va se. Ama sai na za Khazih ta miam ha va se. Ima tu ma di le ta Khazih ta bon ha mia pi se la, mia fi ki se. Khe zo cha Mara CDF no zo. Mara CDF support sa tu mai ko zo, ama rai ka za thli cha hi. Ima ze zo. Ama thu zo. Khazih le ta thli cha va ka la hi. Mi thi aman hi va, shen aman hi va, Khazih bon ha pi ma la, pi la. Hi ho ta cham pi, hi ho ta a he hi ho cham pi. Khazih ta, Khazih a khai khin da ho ta, Mara CDF um thi than ra ta, Khazih le thli cha ka la hi, thli cha bu ka la hi. Cha va ta, po si la cha se, hi la le te, rau ne zo cha se za te ne bi nam ri am pan hei khai, am pan hei khai. Cha va sa ta na mei to ta, a mei ne mia fin hu ta long long ri kha va. Cha fin hum pi, keimo Mara CDF ma ne ya le ta, nama ta, nama kho ba cha. Cha ta cha hei bi ri ta, ve ra pi pan hei re ta, ve ri cha ri cha. Na mei ta cha ta bla bla nama va ri chu. A pia ta ta keimo na fin hu pi ya ta ta ba. Keimo na ke pi ya, keimo na patu than ti pi ya, keimo na anau than ti pi ya, keimo na media press than ti pi ta ka. Nama rai ka no la ka che la, ze pi le la ka che ta ba. Hei bi ri.